болсун. Быйыл таулу халкъ кёчгюнчюлюкден къайтханлы 60 жыл болгъанды. Бизни миллет анда сынагъан къыйынлыкъланы къартларыбыз энтта да жиляп хапарын айтадыла. Хар таулу юйюрню кесини бир тарыгъыуу барды. Бирле эгечлерин, къарындашларын, башхала аталарын, аналарын асырагъандыла, кимле ачлыкъ, жаланнгачлыкъ сынагъандыла. Ол къыйынлыкъдан туугъан жерлерине къайтханладан энди кёп адам да къалмай барады. Бизни борчубуз кёчгюнчюлюкню жылларын унутмазгъа, хар адамны къадары да багъалыды. Бюгюн мени ушакъ нёгерим 28-чи школну устазы, кёчгюнчюлюкню кеси сынагъан Тёппеланы Сакинат. Сакинат Зикеевна, сизни кёчгюнчюлюкде болгъаныгъызны биз барыбыз да билебиз. Ол ишлени юсюнден бизге бир хапар айтсагъыз эди. Мен кесим кёчгюнчюлюкню сынамагъанма, мен кёчгюнчюлюкде туугъанма дерге боллукъду. Мени атам, анам, къарт ыннам, дагъыда анамы атасы, анасы, аны эки къарт ыннасы бла аппасы бар эле, ала барысы да мындан кёчюрюлгенле. Эрттенликде сагъат 6-да, 5-де халкъ жукълап тургъанлай, анам, атам айтханнга кёре, солдатла шкокла бла эшикни тюртюп ачып, «Тебирегиз, кийинигиз, сизни кёчюрюрге келгенбиз», — деп тохтагъанла болгъанды. Бизни ол кюн окъуна, мени къарт ыннам айтханнга кёре, атамы бир эгечи къошда, Акъ-Къая сырты деп жер бар эди, къошда къалып, анда «Энди къызым мында къалып кетеди», — деп, къарт ыннам юсюне быстыр киялмай, чачын-башын жыртып, орамлада тели къатынча ёрге-ёрге къычырып, аны жиляп айланнганын айтып башласа, чачым титиреген этиучю эди мени хар заманда да. Жаннетли болсунла, харип, бири да сау къалмагъан, мени атамы эгечлери да, атам кеси да жаннетли болсун, анам да жаннетли болсун, барысы да ёлгендиле, ала керти дуниягъа кетгендиле. Алай замансыз ёлгенлерин да мен ол кёчгюнчюлюкню сынагъанлары ючюн болгъан сунама. Къайтарып, энтта къайтайым, къарт анамы уллу къызы, атамы эгечи Жансурат къошда къалып, сора ары уа къуугъун жетгенди эртте-эртте атла бла, былай-былай, таулуланы кёчюрелле деп. Ол а нёгер къызлары болгъан, эки-юч къыз алайда къоншу тийреде жашагъанла, ийнек саууп, анда бичен чалып, алай ишлеп тургъанла. Аланы уа ол тауушну эшитгенде, кёчген тауушну, кеси ол къызларын да сакъламай, чабханлай, ала ызындан жеталмагъанла, ол а чабханлай, анам къаллай кюнледе болду деп чабып, ол сагъатда машина бла таулуланы, юйюрюбюзню жюклеп, алайгъа энди тебирей тургъанлай машина, атамы эгечи алай жетгенди деучю эдиле. Анам айтыучу эди, харип, не бир аш алалмагъан жунчугъандан, анабыз алай жилягъандан, анга жарсыгъандан деп. Алай ол сагъатдан жетгенлей, ол бара тургъан машинагъа чабып минди да, атамы эгечи Жансурат, аны бла юйюрлери бир болдула. Жолда да баргъанын айтсакъ а, Аллахха шукур, мени атамы, анамы юйюрюнде адам жолда ёлмегенди, алай къыйналып, ауруп баргъанлары болгъанды. Ауруула тийип, ачдан къыйналып баргъандыла. Дагъыда айтыргъа сюеме, мени анам ол сагъатда эки ай болур эди атам юйдегили болгъанлы, 18 жылы атамы ол сагъатда жетгенди, анама 18 жыл да толмагъан эди. Ары биз кёчген жер, Къыргъызияны Кант районунда Дмитриевка деген аллай элге баргъан эдиле. Ол элде уа эртте 37-чи жыллада репрессиягъа тюшген орусла, украинле, белорусла, аллайла жашай эдиле. Ол заманда элни аты да Дмитриевка болгъанды, аны ючюн орус ат болду. Анам а атасын, анасын къайда тюшгенлерин билмегенлей, бек жарсыулу болуп тургъанды. Эки жылны ичинде мени анам кече жукълап жатсам, жастыгъым суу болуп чыгъа эди деучю эди. Къайда болду мени атам, анам, тёрт да къарындашым, юч да эгечим дегенлей жиляп тура эди, саумулла, шаумулла деп. Бир кечеде уа, анам хапар айта эди, жатып ол сагъатда бир кесек къалкъыйма да, тюшюмде уа адрес кёреме, дейди. Конвертде жазылгъан адрес. Ол а къарт анамы эгечи Ташкентде, 37-чи жылда окъуна кёчюрюлюп, раскулачивание кёчюрюлюп, анда жашагъан заманда ала бери Кавказгъа письмола жазып болгъанла. Ол а ол письмону, къагъытны юсюнде адресни кёрюп, аны бла ол сагъат элгенип уянама, дейди, терк окъуна къобуп, бир карандаш зат табып, ол адресни жазып, ол адрес бла къагъыт жазама, дейди. Ол къагъытны бир эки-юч жылдан сора артха къагъытны жууабы келеди да, мен билдим атам-анам къайда жашагъанын. Ала Жамбылский областха тюшгенле, бусагъатда Ошский область дейле. Аллай элде жашап болгъанла. Сора ол заманнга мени анамы алкъын сабийи да жокъ эди. Былай энди ана болургъа хазырлана болур эди, алай айтайыкъ. Сора атам бла бирге ары тебирерге сюеди да, атамы жибермейле. «Бара эсе, кеси барсын, экигизни жибермейбиз», — деп, ол комендант заманда. Сора анам айта эди, бир поездге элтип атам миндиреди да мени, атам мени. Сора жолда барама, дейди, узбекми, къыргъызмы, буту болмагъан, бутсуз, аллай ичген адамла, хар тюрлюле, поездде кесим жаппа-жангызлай, къоркъгъандан да бек къоркъуп, жаным чыгъып къоркъгъандан, къайры баргъанын да билмей, ол адрес бла анам баргъанды. Сора анга ала айтханла жолда, энди бу адрес, ол адрес деп тынгыламагъын да, базар болгъан жерде тюшсенг, анда бир таулула болмай амалы жокъду, ол базарда сени атангы, анангы таныгъан бирле чыгъарла деп айтдыла, дейди, жолда. Сора тюшеме да, кечеде бир чай ичген бир жерчикге, чыракъ жарыкъ болуп, ары киреме, дейди анам, харип. Сора тангнга дери бир мюйюшчюкге къысылып, бир хата этерле деп, жаш тиширыу къоркъа болур эди, харип, намысына да. Алай тангнга чыгъама, сора танг атханлай, базар болгъан жер къайдады деп сорама да, айталла, дейди. Алай баргъанлай, къарт анамы эки эгечден туугъан Улакъланы Махмут деп, аллай бир жашха тюбеп къалама, дейди, харип. Ол а, «Ой, Бийгъатым, эгечим, къайдан чыкъдынг?» — деп, мени алып баралла, дейди, атам-анамы къолуна. Мени кёргенлей, анам эси аууп къалады деп, эсин тас этип къояды, аллай бир сакълап ала да, къызларын излеп тапмай. Ну, Аллахха шукур, анам атасын, анасын тапды. Уллу эгечим Роза да анда туугъанды. Артда анам артха кеталмай, сабийи бла юйюне жеталмай, тамакъ алалмай, бир юч-тёрт жыл анда кечинип къалды. Ахырында уже бир юч-тёрт жыл анда туруп, эгеччигиме уа бир 4 жыл болгъандан сора атам бир барып алалмай келеди, экинчи уа Ол элни комендантды, немеге, Кантха ишге келе болгъанды, жумушха. Сора анамы атасы уа Сейит, Отарланы Сейит, аны ары миндирип, алагъа къошуп ийгенди. Алай бла анам артха келеди атамы юйюне. Ма алайды, анам аллай къыйынлыкъ кёргенди, къызым, бек къыйналгъанды, атасын, анасын тас этип. Бир насыпха, бизни юйюрде, мени атам-анамы юйюрюнде барысы да былай аякъларындан сабийле болгъандыла да, уакъ сабий, къагъанакъ сабий болмагъанды да, баям, аны ючюн болур эди, алай ёлюм зат сынамагъанбыз, но ач къыйынлыкъ, жаланнгач къыйынлыкъ бек кёп кёргенди анам да, атам да, къарт анам да. Къарт анамы тёрт къарындашы урушда, аланы экиси анда тас болгъанды, бири да къайтмай урушдан, къалгъанларын къакъдыла, ма алай тургъанды. Ма бу суратха къарасанг, ол суратланы да кёргюзтейим да, къызым, санга. Былайда мен, сора, я там, ты сократишь, уберёшь, короче, я там что-то не досказала, суратланы юсюне сора келеди. Да, ну, там уберёшь, короче. Кёчюрюлгенин къайдан этгенсиз? Биз кёчюрюлген Кёнделенден, элден этгенбиз. Биз бла бирге, но атам-анам бир кёнделенчи бла тюшмегенди, кими малкъарлы, кими холамлы, кими акъсуучу, алай тюшген ала бла. Кёнделенден жангыз Токълуланы Мухаммат деп аллай бир киши бла, сабийлери бла, аны бла бир элге тюшгенбиз ол заманда. Суратланы юсю бла не айталлыкъсыз? Мени юйюмде бек багъалы бир сурат барды. Ол бизни халкъыбыз бери кёчерге тебирегенде, Кантны темир жолунда, станцияда адамланы, биринчи кёчгенлени ашыра туруп, мен анам бла ары баргъанма, ол мени эсимдеди, ол заманда манга 6 жыл болур эди. Ма бу суратха къарасанг, былайда. Ма былайда бу суратда, ма бу ортада суратда мени анам олтуруп турады. Аны жанында къызчыгъы, ол менме. Аны бери онг жанында олтургъан да Беткъараланы Маманы къызы Мариям болгъанды. Бу суратха къарасанг, бек къарт адамгъа ошайды, алай анда анга 26 жыл болур эди. Ол 12 жылчыгъындан башлап, анда суу сугъарып, чюгюндюр ёсдюрюп, бек къыйналып жашагъанды да, бери кёчген жылны экинчи жылында, харип, ол ауушхан эди, жаннетли болсун, ауруудан, бек къыйын ауруудан ауруп. Дагъыда барды анда, къызым, сурат. Ма бу суратха къарасагъыз, мында бери ёрге жанында эки тиширыу барды. Буланы экисини да юсюнден сау китап жазаргъа боллукъду. Хар бирини юсюнден, хар бирини юйюрюнден. Бери сол жанындагъы, мен буянда кёргюзтген тиширыуну анасы Халиматды. 11 сабийинден жангыз тёрт сабий къайтханды аны бери Кавказгъа, къалгъанлары анда ёлгендиле. Къайсыды ол? Бу. Маманы кёргюз. Сейчас, бери сол жанындагъы. Ол бир... Къайсы? Сол жанындагъы. Ма буму? Хы. Эри урушда эди, мени къарт атамы къарындашыды аны эри, урушда. Урушдан а, была кёчген жыл, онг къолуну юч бармагъы да кетип, къыяулу болуп къайтхан эди да, насыпха, юйюрюн ёсдюрюрге кюрешгендиле. Алты сабий анда къумлада, тюзледе къалгъан, ёлгендиле, харип, жаннетли болсунла. Бери онг жанында уа Жолапланы Локъманны юйдегиси Нафисат. Кёргюзтсегиз эди къайсы болгъанын. Ол буду. Бу тиширыу да бек айтхылыкъ адам болгъанды. Кесини тёрт сабийи бла, эри урушда ёлюп, тёрт сабийи бла келип кёчгенди ол Алматагъа, Къазахстаннга. Анда уа мени къарт анамы къарындашы Локъман да юч сабийи бла кёчюп бара болгъанлай, къатыны жолда ёлюп, юч жашчыкъ бла къалгъанды. Бу эки адам, сабийлени къалай сакълайыкъ деп, бир юйюрлю болуп, жети сабийни бирге къошуп, ол юч бла тёрт сабийни ёсдюрюрге кюрешгендиле Алматада. Андан а быланы Алматадан биз жашагъан элге мени атам, Беткъараланы Зеки, кёчюрюп келгенди. Анамы къарындашы къыйналып турады деп эшитген эди, арбагъа жыйып кёчюрюп келип, мында бизни къатыбызда элде жашап тургъандыла. Анда да юч сабий туугъанды, 10 сабий бар эле ала. Мен уллу къыз болгъунчу дери, ол заманда ангыламагъанма аланы башха семья болгъанларын. Уллу къыз болгъанымдан сора ангылагъанма ала юч тюрлю семья, юйюр болгъанларын. Аллай бир ариу къарай эди ол къатын аланы барысына да. Бу меники, бу Лёкъманныкъы деп айырмагъанды. Бир-бирлерин да алай ариу жюрюте элле ол 10 сабий. Я Рабби, къаллай ариу семьяды, къаллай ариу юйюрдю бу, къалай жашайла была алай бирге деп туруп, сейир этип турурча эле халкъ, бютеу элге айтылгъан аллай юйюр болгъандыла. Къайсы элде жашай эди? Бусагъат ала Кёнделенде жашап тургъандыла. Жарсыугъа, жашаудан кетгенди Нафисат харип, жаннетли болсун. Сабийлери Тырныауузда жашайдыла. Уллу, ол мени Лёкъман, анамы къарындашы Лёкъман, аны эки жашы да ауушханды, жашлай-жашлай ёлгендиле, ауруула тийип. Къыргъызияда ауруула кёп тийгенди адамлагъа, ёпке ауруула, сан ауруула, не билейим, аллай. Кесини юйюрюнден да жангыз бир къызы къалгъанды, къалгъанла ёлгендиле. Кеси да, жаннетли болсун, харип, бир 90 жылгъа жетип, алай жашап ёлгенди. Бек огъурлу, дин ахлусу адам, Къуран окъугъан, аллай иги тиширыу болгъанды. Мына ол суратда аллай. Хар бир суратны къарап, хар бир адамны кёргюзтсенг, хар бири бирен тюрлю къадары болгъан, бирен сейир къадары болгъан, къыйынлыкъ кёрген аллай адамладыла. Ма былайда суратда да бу Айшаланы Бийче болгъанды. Аны анасын тёрт сабий бла мени атам, жаннетли боллукъ, Тау Тюбю деген бир ач келген жерден алып келип, юйюбюзню къатында чалы юйчюк эшип, аны ёрге сюеп, сюртюп, мени анам да болушуп, быланы да сау къойгъан мени атам болгъанды, бир Аллахдан сора. Ала бары да, ол сабийле, ма бу да аланы ичинде болуп, ала аны мени кёргенде кеслери айтханла ол хапарны, мен андан зат да билмегенме ол заманда. Ала кеслери, сени атанг болмаса, биз ачдан ёлюр эдик деп, ма алай ала айтханларын эшитгенме. Уллу къызы Мариям болгъанды, Атабийланы келинлери. Хар заманда мени кёрсе, ой, сени атанг аллай жаннетли жатсын, мени былай-былай къутхаргъан, бизни юйюбюзню деп, ма алай айтып эшитгенме мен аны юсюнден. Андан ары да суратлагъа къарасакъ, кёргюзтсегиз да, алып къоярыкъ. Дагъыда кёргюзтейик. Ма бу суратда да былайда кёресиз, Доттуланы Назир, ма бу жашчыкъ, эки къолунда эки байрагъы. Ол байракъла уа бизни Дмитриевка колхозубузну, бизни атабыз, анабыз жашагъан жерде, жыл сайын таулула аллай чюгюндюр ёсдюрюп, аллай бахчала ишлеп, аллай мал ёсдюрюп, барысы да аллай жетишимге жетгенде, хар жылдан кёчюрюлген къызыл байракъ деп аллай байракъ, ма бу колхоз миллионер деп болгъандыла. Аны таматасы уа, сагъат анда кёргюзтейим, Бойко Вячеслав Антонович деп аллай киши болгъанды. Аны суратын мен сизге кёргюзтюрге сюеме дагъыда. Ма бу. Уллу этерге жараса эди муну, ёсдюрюрге. Бизни таулу халкъ аны игилигин айтып айталмайла, халкъгъа бек иги болгъанды, хар кимге жарагъанды. Ары кёчген заманда адамлагъа малчыкъла берирге кюрешип, хар бирин, ишин ангылап, ауругъанын, къарыусуз болгъаннга болушуп, аллай адам болгъанды. Биз бери кёчгенден сора да Кисловодскийге солургъа келсе, ол бизни элибизге келип, ол анда жашагъан адамланы тансыкълап, бизни юйюбюзде атам бла бир ыйыкъ туруп, эки ыйыкъ туруп, алай къонакъгъа болуп, алай келип тургъанды, ол аллай бир ашхы адам болгъанды. Аллай, айтдым да, хапарла кёп айтыргъа боллукъду. Кёчгюнчюлюкде жашагъан адамланы хар бирин сорсанг, хар бири да бир талай жарсыу хапар айтмазлыкъ адам анда боллукъ тюйюлдю. Кими тас болуп, кими жалангач болуп, кими ач болуп, кими сабийин... Аны бла дагъыда айтайым мен сизге бир сейир хапар. Мени атамы гитче эгечи Керимат Атабийланы Солтан деп аллай бир жашчыкъгъа 17 жылында юйдеги болгъан эле. Ала бир, атамы эгечине 16 жыл болгъан эди. Ол киеуюбюзге, бизни киеуюбюзге 17 жыл болуп. Жигитлигин айтып айталмай эди анам. Ала бир къауум ёксюз жашчыкъ болуп, аланы ичинде Бабаланы Мурадин деп да аллай жаш болгъанды, ол бусагъатда Хасанияда жашайды. Мени анама хапарын алай айтыучу эди. Анам харип ёлгенде, бир тёрт-беш аллай киши келеди бизге къайгъы сёзге, дууагъа. Сора кирелле да, анамы ёлюсюн да кёрюп, къатынлача жилагъан этелле. Была не кишиледиле деп соргъанда уа, хапар айтдыла, анам махтанып зат да айтмаучу эди. Биз гитче жашла болуп, тёгюлюп, атасыз-анасыз жашагъан заманда, хар кимге тюшде былай, уллу адамла ишлегенде, ууакъ жашчыкълада кими арба жюрютюп, кими будай чёпле жыйып, аллай затла бла ишлетген этелле ууакъ жашчыкъланы. Сора хар бирине уа тюшде, тюш заманда, бирен ууч ун берип тургъанла, былай алып, бирен, ма былай ууччукъ бла ун алып, ун берип, ол аланы хакълары болгъанды. Сора ол адамла ол ун затланы алып, юйюнде аш эте болур элле, ол сабийле уа аланы не этерик элле, унланы? Сора анама алай хапар айтдыла: хар ким тюшге бирен салкъын жерге кирип жукъласала, бийагъы мени анам хар бирини унчукъларындан галаучукъла этип, сора былай бир уллу къыргъыз чоюннга от этелле да жашчыкъла, салам от этелле. Сора ол отну тёгерегине жыйылып, былай галаучукъ этип берсе анам хар бирчигине, аллай къатдыргъан немеге, ол къыргъыз чоюнланы къабыргъаларына салса, ол къатдыргъан галаучукъланы кесчиклери ары-бери айландырып, аны ашап, жанлары андан кечинип тургъан сабийлени. Ала уа биз, ма бу тиширыу болмаса, ачдан къырыллыкъ эдик. Бу бизге келин, барыбыз да келин деучю эдик анга. Биз атабыз, анабыз болмагъанлыкъгъа, ол бизге келинлик да этип, эгечлик да, аналыкъ да этип, бизни алай къутхаргъан деп, аллай хапар да эшитип тургъанма мен ол жашладан. Ала бек ол заманда аны айтып, харип, бек жилагъан элле, ёлгенде келгенде. Къайда узакъ элледен да, анам ёлгенде бизде халкъ юйюбюзге къой, орамгъа сыйынмай эди. Аллай бир анамы этген игиликлерин анда, Къыргъызияда: кимине чарыкъ тикгенди, кимине жыйрыкъ тикгенди, кимине кёлек тикгенди. Жолда келе тургъанлай бир неме, машинаны чархындан бир резина барды, бир покрышка тапсам, анга къууанып келе эдим. Не затына къууана эдим десенг, солдатла, урушдан къайтхан солдатла шинельлерин сата эдиле, ким ётмекге алышып, ким гыржыннга, затха алышсала, мен а бир затха алышып, аллай бир шинель алып келсем, андан а чарыкъла тигейим да, кимге керек болса, алагъа берейим, юлешейим. Жалан аякъ айлансала шинжили жерде, аякъларына былай шинжиле кирип, ма былай чыгъанала деучю эдиле алагъа. Бутларына къан чыгъып, аякъларына, аланы кюрешип туруучу эдиле, харип. Мен алагъа чарыкъла тигейим дегенлей, ол шинель кусокладан. Не билейим, аллай, аллай, бизни халкъыбыз къыйынлыкъла кёп кёргенди. Сизни жашауугъузда кёчгюнчюлюк къаллай ыз къойгъанды? Да, мени жашауумда кёчгюнчюлюк не зат къойгъан, мени анамы жилямукълары, къарт анамы къарындашларына этген сыйытлары, ала постоянно кёзюмде туралла, бир да тохтамагъанлай. Атам маллада ишлеучю эди да, бир кетсе, 3-4 ай атам келмей ишлеп айлана эди, юйге къайтыргъа онгу жокъ эди. Атабызны да танымай эдик биз, 4 айдан, 5 айдан бир кёре эдик, гитчечикле эдик да биз ол заманда. Бек къууаннганла, бизге бери биз Кавказгъа кёчебиз деген заманда, къуру айтып тура эдиле, Кавказда аллай ариу суула, аллай ариу жерле бар деп айтып тура эдиле, биз аны кёрлюгюбюз келип, поездге минип биз, мен ол заманда 7 жыллыкъ къызчыкъма, биз бери тебирегенде, атам, анам къууаннганлары, аланы энди жерибизге кёчдюк деп жилягъанлары, къууанч жиляулары, ол мени бир да кёзюмден кетмейди. Анагъызны тукъуму кимледен эди, къыз тукъуму, Сакинат Зекиевна? Анам Отарланы Сейитни къызы болгъанды. Отарланы Сейит тёрт жаш бла тёрт къыз ёсдюрген, аллай бек айтылгъан киши болгъанды, Кёнделен элде райисполкомну секретары болуп ишлеп тургъанды. Уруш заманда уа аны бронь бла къоюп, ол партияны члени да болгъанды. Бронь бла къоюп, элде, Хаймашада уллу бишлакъ-жау заводну таматасы этип, малланы, нени тап жюрютюрча, фронтха болушурча, аллай затла этип тургъанды къарт атам. Андан сора да анамы бир затын унутуп кетгенме, айтмай болмайма. 16 жыллыкъ къызчыкълай, сора 42-чи жылда мени анам Прохладныйге кюз арты сууугъунда, анам да, аны къарындашчыгъы, 17 жыл толмагъан Мажит, ала кёп адамла бла бирге Прохладныйде танкла кирмезча, аллай уллу противотанковый укрепление дейдиле, ровла, аланы къазып тургъанла, окопла къазып, противотанковый траншеяла, энди орусча айтмай болмайма атларын. Аллайла къазып, къыш сууукъда анам трудовой фронтха баргъанма деп, аны да айтыучу эди. Бек къыйналгъан эдик. 8 метр кенглиги болгъан, 6 метр бийиклиги болгъан, узунлугъу ненча километрге баргъан, аллай узун, танк ётмезча Кавказгъа, Прохладный жанына деп, аллай затла къаза эдик деп, аны айтыучу эди атам, анам да, харип. Атам а къошда, ол заманда сабий жашлай, къошлада ол бютеу Кёнделенни мал къошларыны главный учётчик болуп ишлеп тургъанды 16 жылда, 17 жылы жетгинчи окъуна, алай окъуу да, билим да болмагъанды, алай 5 класс окъугъанлыкъгъа юйренип, атасы эртте ёлген эди да, анасын да, юч эгечин да тутуп, алай жашчыкълай, сабийлей, ол мындан кетгинчи болгъан эди. Андан бери кёчгенде уа атам анда ишлеринден сора мында да колхозда кёп жыл уруннганды. Колхозну диспетчери да болуп, башха тюрлю къуллукълада ишлегенди кёп жылланы. Ол ишле болмаса, халкъыбызны жашауу къалай болур эди? Да, ол ишле болмаса эдиле, къалай болур эди? Халкъыбыз жеринде турса, жангы юйле ишлегенлей, ары кёчдюле да, анда бир жунчуду халкъым. Анда да энди Сталин ёлгенден сора эркинлик болуп да, юйле ишледиле, аламат журтла ишледиле. Атам да бек тап юйчюк ишлеген эди. Мен кесим анам бла бирге кеплеге топуракъ салып, анам кирпич этип, биз а эгечим бла суучукъ келтирип, кеплеге суу сюртюрге кюрешип, аллай юй ишлерге болуша эдик атабызгъа, анабызгъа, гитче болгъанлыкъгъа. Ол сагъат ол юйню да къойдукъ да, бери кёчдюк. Мында келсек да, элибиз чачылып, оюлуп, юйюбюз да кесине ушамай, арбазыбыз бютеу ташдан толуп, ырхыдан толуп бачхабыз. Аны бла бек кёп къыйынлыкъ кёрдюле да, аны бла жангыдан журт ишледиле. 13 жылгъа дери жунчугъан, малларын, юйлерин къоюп кетген халкъ энтта да жерине келалмайды. Аны ючюн жашау башха тюрлю болуп къалыр эди, ары кёчмесек биз. Ма, Аллахны къадары болур барысы да. Бир алгъышыгъыз бармыды? Энди ма бу жаш тёлю сизге тынгылап, былайда олтуруп къарап турадыла. Алгъышла ол боллукъду: Аллах биз сынагъанланы, бизни аталарыбыз, аналарыбыз, къартларыбыз сынагъанны Аллах кишиге да сынатмасын, бир миллетге да сынатмасын. Экинчи уа, не тилеригим, жаш адамла аны ючюн деп дертленмегенлей, бизни халкъыбыз дертленмегенди, кишиге да, кишиге да ачыуланмагъанды, къазауат этип, кюрешип, ишлеп тургъанды, кесини къыйыны бла жашагъанды да, жаш адамла да кеси къыйынлары бла жашап, ата-ананы айтханына сыйынып, жашау этерге итинип турсала, саулукъларын сакъласала, аман къылыкъла